Yeah. Good shot, Jacob. Wow. Yeah, Mo! Yeah. Yes. 4-3. Get in.